Uummannami aasaanerani aalitsattoqaleraangat pisortat suliffeqarfiutaanni sulisussaaleqisarneq ajornartorsiutaasarpoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq sulisussanik ilaanni sussaqanngiviusalluta aallartittarpugut ullormut. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunap qeqqani uuliasiornissamik suliniuteqartut akuersissutaateqaratik atortut Tasiilamiit Nerlerit Inaannut nussoraat sapaatip akunnerata siuliani paasinarsivoq. Inatsisartunilu illuatungiliuttuni tamanna apeqqusernartoqartinneqarpoq. Naleqqamit sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Mette Arqe-Hammekenip atortorissaarutit Nerlerit Inaanni toqqorsimasuutigineqarallarnerannut tunngatillugu paragraf 37 naapertorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqartuuvoq. Paasissutissat assigiinngitsut tunut tunngatillugu innuttaasut tamaavimmi nunatsinni ingammik piffimmiittut malinnaatinneqarnissaat assorsuaq kissaatigivara, tassani innuttaasut toqqissisimanartumik piniariarfitsik qanoq iliorneqalernersoq imaluunniit qanoq pineqalernersoq paasisariaqarpaat. White Flame nunap qeqqani akuersissutaateqartoq Nerlerit Inaanni atortunik toqqorsimasuuteqarallarnissaannut suliffeqarfik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq Greenland Airports isumaqatigiissuteqarfigaat. Toqqorsimasuuteqarallarnerannullu 15.000 dollarinik, tassa 100.000 koruunit ataatilaarlugit, sapaatip akunneranut akiliuteqartassasut 80 Milemi pisortaq Roderick McIllree siusinnerusukkut KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Tassami ammasumik suna tamaat ingerlanneqartariaqarpoq suliffeqarfiutitsinnut uagut namminerluta. Taamaammat paasissutissat isertorneqarnatik imaluunniit mattunneqaratik innuttaasunut ammasumik ingerlanneqarnissaa kissaatigigakku, taamaammat taama aamma apeqquteqartunga. Oqartussallu innuttaasunut malinnaatitsinerunissaat kissaatigineqarpoq. Una pinngortitaq kusanartorujussuuvoq. Uuliaqarnersoq misissuiffiginiarnerfissaat. Umimmanniarfigisarpaat, angalaarfigisarpaat, kusanartorujussuuvoq, taamaammat taamatut aserortinneqassappat uku umiarsuit aamma ukiukkut tikittarnerat sikut aserorterlugu imaluunniit qanoq pisarniarnersut innuttaasut ernumapput, taamaammat annertuumik malinnaatinneqartariaqarput. Inatsisartunut ilaasortat Naalakkersuisunut paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqarsimasut Inatsisartoqarfiup nittartagaani ina.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Saattut eqqaani angut 40 sinnerlugit ukiulik toqungasoq nassaarineqarpoq. Angut ataasinngornermi maqaasineqartutut nalunaarutigineqartoq marlunngornerup unnuaani imaani ajunaarsimasoq nassaarineqarpoq. Pisoq pillugu politiit misissuiartorlutik sumiiffimmukarput. Pinerluttoqarsimanissaali ilimagineqanngitsoq sillimasut pisortaa Jeppe Ansagerip oqaatigaa. Ajunaarsimasumut qanigisaasut pisimasoq pillugu ilisimatinneqareersut politiit allapput. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit oqarasuaataat unioqqutitsilluni iserfigineqarsimavoq. Taakku oqarasuaataaniit ualikkut sisamaniit ullaakkullu arfineq-pingasut akornanni sianerfigitissagaluaraanni tiguneqassanngitsoq kaammattuutigaat. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Tusassimut attaveqarput, tassani paasitinneqarput spoofingimik taaneqartartumik pisoqartoq. Tassa qarasaasiatigut isertut silloqittaallutik allamit sianertuusaarsinnaasut allatut normoqaraluarlutik. Suliffeqarfik Assut Adventures Nuup avataani qaqqani tallimani pinngortitami arpatsitsinermi nutaami peqataasut sapaatip akunnerata naanerani 71-iupput. Arpatsitsineq Nuuk Five Peaksimik taaguuserneqarpoq. Aaqqissuisut arpatsitsineq nunat tamalaat akornanni peqataaffigineqartalernissaa takornarianullu nunatsinnut soqutiginninnerulersitsinissaa neriuutigaat. Nuuk Five Peaksip 2027-mi juulip 31-anni tulliani aaqqissuunneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Savaateqarfinni nerukkaatissat naggorissaatit maskiinat atortullu allat katillugit 1300 tonsit missaanniittut Savalimmiuniit nunatta kujataanut nassiunneqarput. Savaatillit nioqqutissanik pilersuisut assartuisullu akornanni 60 North Greenlandip suleqatigiissitsinermigut ataqatigiissarpaa. Umiarsuaq Savalimmiuneersoq Hans Holmimi usilersorneqartoq juulip 29-ani savaateqarfinnut pajuttuilluni aallartippoq. Ullut qulit missaanni savaatilinnut pajuttuisoqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Uummannami aasaanerani aalitsattoqaleraangat pisortat suliffeqarfiutaanni sulisussaaleqisarneq ajornartorsiutaasartoq nalaanneqartuartarpoq. Uummannami utoqqaat illuanni najugallit sulisullu tamanna aamma misigisarpaat. Utoqqaat illuanni najugaqartut sulisullu imminnut aliikkusersoqatigiittarnerat inissaqartuaannartaraluartoq. Utoqqaat illuat Sorlaqarfik sulisussaaleqingaatsiarpoq, tamannalu najugalinnut sunniuteqarnerluttarpoq. Ussui ajorusanngikkaluarpara. Ilaanni sulisussaaleqileraangatta agertarsilaanginnartara. Nuannaraluarpoq. Ikiligaanga piimanna. Nuannaruttaarpaluppa. Ulrika Mathiassen siorna maanga nuuppoq. Maaniinninilu nuannarigaluarlugu sulisussaaleqisoqartillugu ilaatigut ikiuuttariaqartarsimanerarpoq. Utoqqaanukua qasuersaarfiat kisianni sulisoqarniarnikkut ilaanni ajornakusoortarpugut, ullaakkut utaqqisariaqartarpugut nerinissatta tungaanut ikiorneqartarpugut, ilaanni unnuarsuat. Taakani ikiut ilaanni taakkua ikiuukkiartortarpunga uanga. Aalisaleruttorfiulli nalaani sulisussaaleqinermi utoqqaat kisimik eqqugaaneq ajorput. Soorlu pilersuisumi sulinngiffeqarnerup nalaani meeqqerivinnilu aamma sulisussaaleqisoqangaatsiartoq. Saalamiina Nielsenip utoqqarni ullaakkoortuulluni sulinini nuannarigaluarpaa. Kisiannili. Aamma nammineerlutik utoqqaat sullitakka freertussanngoraluaraangama. Oqarfigigut aqagu freersuunga. Taava utoqqaat akisarpaannga namminneq kiami taava ornissuaatigut. Soorunami oqaatsit taakkua artornartarput ilaanni taama sulisussaaleqineq annertutigivoq. Utoqqaallu sulisunut nukissamik tunisisaraluartut Saalamiip taama suliinnarnissani apeqqusertalerpaa. Nammineq massakkut oqarsinnaavunga qasulerama. Soorunami sulititsisuma taavalu utoqqaat iluatigigaluarpaat suliffimmik allamut timinnik naleqqunnerusumik ujartuerusunneq taanna takkuttarpoq. Sorlaqarfinnimi iggavimmi aqutsisussamik immikkoortortaqarfimmilu aqutsisussamik ilaatigut amigaateqarput. Sulisooreersullu suleruluttartut pisortap tullersortaatut taartaasup oqaatigaa. Imaannaanngitsorujussuuvoq. Sulisussanik ilaanni sussaqanngiivusalluta aallartittarpugut ullormut. Unnuarsiortut soorunami ajulertut. Tamakku nalaattarpugut ilungersunartorujorujussuarmik. Pinasuartumik inissiallartoqartaraluartoq inissat maani 25 tamakkerneqarsinnaasanngillat. Init arlaqalaartunnguit massakkut ineqanngikkallarput. Pissutigalugu sulisoqarniarneq aamma taama inuutigitillugu tigoqqaginnaavissinnaannginnatta. Sulisussaaleqisarnerlu aaqqiivigineqassappat akissaatit aamma qiviarneqartariaqartut Aani Johansen isumaqarpoq. Neriuutiginerpaasaralu unaavoq akissaatitigut aaqqiivigineqarnissaq. Taava maani sulisuugaluit arnaagaluilluunniit massakkut aalisartaramik. Taakku akisunerummata taakkua tigusaramikkit. Taamaalilluni inussaagullugit. Ajunngitsorsiaqartitaaneq atunngitsorujussuuvoq. Taakkunani suleruluttuni. Taakku qanoq iliuuseqarfigineqarnissaat kissaatiginarnerpaavoq. Uummannami aasaanerani inuleriffiusuni sulisussaaleqineq suli ajornartorsiutaasoq Uummannami innuttaasunik sullissivimmi pisortaq Aningaaq Fleischer oqarpoq. Venezuelami juunimi nunap marloriarluni sajoreernerata kingorna arlallit aseruatiternerit ataani ajunaarsimasut nassaarineqarput. Ajunaartut 6125 pallissimaleraat Venezuelami inatsisartut siulittaasuata Jorge Rodriguezip saqqummiuppaa. Minutsiunngitsumik akunneqartunik nunap marloriarluni juunip 24-anni sajunnerata kingorna inuit 61.000-ingajaat napparsimmavinni ikiorserneqartut kisitsisit takutippaat. Rodriguezip oqarnera naapertorlugu aseruatiternerit 16,5 procentii katersorneqarput. Nunap sajunneri Richterip uuttuutaa naapertorlugu 7,2-mik 7,5-imillu annertussuseqartutut naatsorsorneqarput nunallu avasinnerusortaani illoqarfiit pingaarnersaata Caracasip eqqaani pisimallutik. TV-kkut nutaarsiassaativut tamakkuupput, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.